Anga ng'eyo be marani, amanga miti ng'eta marani. Eh, be, i kom gi dus, eh, leka ti ye mena bwoni. Eh, baby. Amanga miti ng'eta. Marani, eh. Eh. I kom gi dus, be, leka ti ye mena kati. Mm. Baby, chunya kan, aha, te pongi marani. Adama te yamo marani, na kare mo na ringi marani kari paro nyo. Eya, kapi marana mari, panyo chan potie ya. Ai, baka cheni chalo wa, podi chan nena telo yo. Omi ya mito kongo dire. Pull up, pull up, pull up, pull up. Ya, ya, ya. Apwoyo sana neno wu. Apwoyo, apwoyo. Na in ngata moro i ooko kuno itie waco be lugi ni gedo ooko. This ejakait en mo olwongo be Lovelstar. Nigga. Mister Alele. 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 Yame waber kop moro amako Alele. Alele. Awinyo. No. Like, jo atot obedo penyo gino. Do wek do tin bed my first time me dwoko. Alele no, like, kita amaro music na. Ingeo di pwodi ngata moro li omaro music ni, miero imare komi di iko pore. Music na, kita me ka iwinye tie benyo. So music na, kita amaro kede music na. Ya koma kada atie winye, aneno de mol lo alela me tie mol i tiles. E lingalinga, e pwot apwota mo. So ikwanye i mol me pii me kot no, yes, mo olwongo be alele no. Alele no. E mol do de, e medo pwot, medo pwota do. Pire tek sana. So, na wer mo owero ni, mam title mere nyinge Mara ni. Mara ni. Ya, yame waber kop moro amako wer no, Mara ni no. Okay, kop amako wer ni, ingeo dano acel acel ngeo be music obedo game. Do wo music, latimo music cal kede arot rwonge, eh? So en eudo kan di ekwanyo di eketo, di eketo. So gi omia awero Mara ni tie be, idu ceng kan, ka ili kede mar da bobo, jo ducu do keto wanggi i komi, paka idi ingeo. Angeo, angeo. So, Mara ni, ako kwanyo, like, ka itie maro dano, iko do udo mano do omako wi be. Eh, yeah, ipore pwoye, mam? Yeah. So, like, ango dili amito ngalo, audo mano omako wia. So, ako pwoye pien mara mere oromo do. Amito iketa kenken. Agwande ba pie. Ya, ya. Da awinyo iketo ton leb moro ali a Kumam, bala Acoli, Lango Lango iye. Okay. Dano no mam obedo Lango. Okay. Li music obedo just game. In iketo gini mit tek di in iyam be, ingeo Kumam. Kumam obedo abila me tot kede words ka iyam be ilube dedede. So tie kara moro abor, in iko ngolo iyam be aket leb nyo kan. So omi inena ako ngolo kano, ineno. Ka pi mara na mari, kwanyo can pwod tie. So koto uda ayam be, ka pi mara na mari, kwanyo can pwodi tie, ude bor, eh? Ude bor, yes, so ako ngole, ako keto Acoli moro acece. Pwod tie, eh? Naka ceni calo wa, pwod en ame telo. Ya, ineno. Eh, so pire tek sana. So wer ni oweka ango kede par bala mam agwande tie paco. Arabo pwodi? Arabo oda moro pwodi tie. Of course, ngata kuo pore bed i ngata moro i ngete. Yeah, mano gi angere automatic. Yeah. She must be a proud woman when she's watching us. Piento, at least, tic ni aber. Yeah. Enyute piento atie neno angoki moro da do li. Amago tie da. Yeah. Itie ber winyo, arabo neno ni ni tie benyo i music industry me Kumam, kede kame na etie? How are you feeling music now, me Kumam? Me yamo ateni, music ma me Kumam, na aneno na, like, ka oto na anene sani, le aromo poro kede kita ageo kede game. And paka music na sani olokere. Ineno, le ada poro kede sek. So, yamo na ikome, tie gimoro atitidi kano kano, eh? Do atie kede gen be yaro mede. Yaro mede. Ateteni. So, imito yamo na be igeo do music awene nyo? Piento iwaco be alokaloka na tie. Music ageo 2022, mano 2022, i dwe me tomon kano. Di lockdown okwe. Di lockdown otamo, sipa kina nok, sara ko lwida ara ko ber ringo studio. Ewa. Ineno. Mano ber sana. Do in ibedo dano me twai? Abedo dano me Kalaki district, i Otuboi kano, ka wun ingeo no Lwala. Lwala. Eh, Lwala kano, i stage kokome. Pien pi yo oyamo Lwala, bul dano medo kop moro be stage. Pire tek sana. Amago tie da, atie neno wi Amerikano, da atie neno poster moro owok wun. Yes. Di na in ibedo dano adwong alo alo i poster. Yame waber kop amako poster. I ateni, i ateni, like, kita me music tie kede. Ka jo tie no timo music, miero otimo nu gimoro amenyo, coko wi jo karacel kong ico keto wanggi nyo ikomwa. So gino oko bino wia, ako iko plan be nyo, December wek abed kede bedo twai, ya Lwala wa kuno no. Lwala i paco kome. I paco kokome. Ja ako yamo be wek akete paco ber kong angene no be mar me jo me paco ikoma tie benyo, di pwole apor kede ooko. So gino omia ako kelo show tie oyaro bedo i Ebaga kokome, ka olwongo be Acon Trading Center. Angeo, ji atot ngeo kano. Ja. Achony. Ate neno kom mara ni, ne jo pacho duong' sana. Pien to da jo achala mago no gin nonok. Pien to na jo me Achony winyo na aman. Jo na oroge okong kong i loya. Yes, ya bedi, yes, ng'eto, yes. Sama e abita nyo gini. Yo, to chik chik do moro. Nado i posta ni, ero bedo donyo nono, arabo tie poni me dano. Posta ni li aketo donyo nono, etie pi amito support tu. Pien support pore geri pacho di podi jo apat li ogeo. So ako keto donyo tie siling 4000 kene kene. Amena isani jo tie oko iye. So do pi nyuto maru ko i komu kede amito be uda anenu do be maru tie koma benyo, ako keto siling 4000. Di jo mogo muluongo be ara VIP, ogonyo VIP benyo? Jo apir gi do tek tek me ateteni. So mana ako keto 20,000 kene kene, pi mar ma tie kedi kom. Yes. Ako yam be, pi jo mogo ti ame twero bino ko bedie mesa kede moso ng'at moro agwande mere moro. Yes. Jo ya chulo 70,000 kene kene. Ineno dini ko bedo. So ordinary 4000. 4000. VIP. Tie siling 20,000. Kede do table. Tie 70, just 70,000. 70,000. So an gi ang'eo kede mara me jo tie kede i koma. Alele. Alele. Jo oro pong kuno, chepak bo bi loko venue da. Kom jo mito mol amola. Pien ate bino kede friends na atie game ni, li ate bino kena. Ate bino kede friends na, ate bino nyuto ne jo wota ame ada bedo kede me. Yes, pien di posta na aneno li itie keni, alugi ni. Li ate kena i posta ni, ate kede mano Cool UG. Aketo Zeddy Mike ye. Di ako keto Brian E, the love reason hit maker. And then di ako keto Red Pepper, Muko. Red Pepper ogo wer me. Muko we, what? Amiyo dato tina do kede. Yeah, man. Mito dako mere dok. Di ako keto Steve Doctor, mano eda bedo dano me Lwala. Ang'eyo Steve Doctor. Yes, di ako keto Savan Whiskey, aponga no bede, aponga me Acholi, but etie within kede wa i Central kane. So joma ako keto i concert yo, kede aponga achiel amolong be Vizzy Vizzy Official. Vizzy Vizzy. Yes, so jo ye bino konya kede supporting ango no. So di akwao be, obinunu kede chunya achiel, omolo na amola bala, alele. Alele. Yeah. So jo na wa becho ate watching wa aman Kumam Gallery kede ango Uncle Steven alongside, that is Alele, arabo ja chenge be Lovelstar nigga. Yeah, man. Kwa na duong sana atie be mana atin waine. Yeah. And cheng no oro bedo cheng me lel. Imagine cheng mo onywal Yesu. Koro en bedo kede lel, i center me Achony. Achony Trading Center. Li Achony. Okay, jo ng'eyo be Achodok. Weko ya be Achodok. Achodok. Yes. Na kara rombe nyodong. Mano odong kede just dwe achiel kede do chengere. Sabitin mogo. Yeah. So joma abirabira tuwai tuwai dedede, ipore neno be center me Achodok. Achodok. That is ibudwe 25 me dwe me 12 i mwaka noni. Yes. Dida kuno. Yeah. Imagine Lovelstar tie, Zeddy Mike tie. Yeah. Cool UG tie. Otie kede Brian E, Red Pepper. Red Pepper. Red Pepper. Vizzy Vizzy. Vizzy Vizzy. Savan Whiskey. Savan Whiskey. Ineno no ber kano. Do wiyo wil kede. Ada aro bino. Team Kumam Gallery Media tie. Kadi do. Pien gi di tie kede ng'eti ye. Ineno dut posta no kano. Itunu dut posta no iber. Ineno che. Chingi tie ye. So ibutu dwe no be nowhere, yeah, apart from mano i center me Achodok. Achodok. Trading Center. So to ochiego yame wa ber kop moro anonok. Okay. Ameche pak ng'ata moro atie oko kuno tie neno wa, eng'ei about chepak concert no kede neno nyo me gi pore, which expectation nyo me gi pore bino udo? Kom kop ni ango li ar yam atot, pien jo duch na isani wi lobo lung do ang'eyo music. Ka do iwinyo be ng'at moro oketo show, in do ing'eyo gi aro timo kuno. Yeah. Do gi amito ibinunu kede, bianu kede chuny achiel. Binyutenu jo wota da be wan omaro wo bini mere. Binyutenu gi. So ate kede neno aduong' sana i music me Kumam. Kwanyo podi otiyo momot momot, dong e oyaro timo karamoro. Yeah. Weko do bini ko junya ajunya bali te kute mindi, kuno obedo cheng ma yo ma ijlo. Yeah, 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 yeah.